इचोर सोबता काम तेके बसकेयो पीढ़ी ना पीढ़ी ताकसे कुनु बचोरो कचरा अरसी मंता आतलु गोष्ठी तुनु नेंड खरल सरी बदिन वडुनु विचार कीवडु पो नेडु बसके भूमि पुड़तयो अनि मावा बसके राजु गुड़ी मातयो मन्ने नेंड मा दोरतलु मा राज तरवड़ा गोष्ठी तुनु मा राज नेरुसवल गोष्ठी तुनु इचोर सोबता गोष्ठी तुनु ताकुसेर मंतेर। इतके करे मातुर ऊरा गोष्ठी ते धर्मार्थ काम मोक्षलु इंजेर वेस्तेर। धर्मार्थ काम मोक्षलु इते धर्म इतके बद्दु, काम इते बद्दु, मोक्ष इते बद्दु, अर्थ इते बतल? इतके नंगा दंडरी पाटता वार्तेरु। आ दंडरी पाटतगा पेनकना परोल मुड़तेर। इतके तानग माकु धर्मतुन बतल कीतके बदान परोल देतेके बोमिता परोल मुड़तेर। तके पैसा सीवडुन धर्म इनुर, तके कामुन नेरुसवाल मावा रीति विचार तुन नेरुसवडुनु धर्म इंतेर। इतके उन्दी बदु मोटु बोमितुन चोकोट सुडवाल, बोमितुन काल करवाल, बोमितुन नेरुसवाल उन्दी धर्म, इतके उन्दी। आने जलतुनु इते येतुन नेरुसवाल, येतुन राखी कीवाल, येतुन बहन कीतकेनवाल नुदी अदेन नेरुसवाल उन्दी धर्म। उन्दी तड़मी, उन्दी वड़ी, उन्दी बतल आकाश। इतके बोमी, आकाश, वायु, पृथ्वी इवु पंचतत्वालकुनु नेरुस्तके नेडु इद मावा धर्म इनवाल। इतके उन्दुन्दी बतल बोमीतुन काल करतेके माकु बोमीतुन नेरुस्तके माकु फलितम वांता। आने बोमीतम मनवाल मरतुनु काल करतेके मरतुन नेरुस्तके माकु पुण्य वांता। आने पिट्टे पुराड़तुन नेरुस्तके माकु पुण्य वांता। जति जानवरतुन नेरुस्ते पुण्य वांता। ते तानगने दे इवेकना इवेकुन मोटु राखी कीवल इवे नेरुसवडे धर्म। अर्थ इते बतलु इंते पंटा पालुम वांता। अदेना अर्थ इतके पैसा धनम। मरतुन नेरुस्तेकी धनम वांता, पिट्टे पुराड़तुन नेरुस्तेकी धनम वांता, जाति जानवरतुन नेरुस्तेकी, इतके धर्म। इतके धर्म अर्थ काम इते बतल, मावा मरी मियर। धर्मार्थ मोक्षम इते बतल, सुखम। इतके ईतल सुखमना सर्दुनु नेंड पंगड़ी मादर त्रपो मा जयवंतराव महाराजना आध्वर्यमले मल्ला इद राजर कैदे ताक्सेर मंतते बै सोबता गोष्ठी। नेडु निन्नेतलु ई इच्चोर पेरसा गोष्ठी बतल इतेके कोया पुनेम ने वर्तन्ते तेन कुंदी गोष्ठी ते वेहनते कोया पुनेम। कोया पुनेम इते मावा जाति ता मतम इतेके वेहन साटी बतलतेर आधार पाजे। हिंदू मतम नुरकु आधार बद मंता इतके भगवद्गीता इंतेर, सिलते वेदलक इंतेर। आनी मुस्लिमना वेहन इतेके कुरान इंतेर। आनी क्रिश्चियनना वेहन इतेके बाइबिल इंतेर। आनी मावा कोया पुनेमना वेहन इते बतल, वेली ता वेली ताक्सेर वातदु। मावा बूड़ अच्चकदिन निमेटु वेलिता पाटा इनवालु गिरे वार्तिटु, जनुमना पाटा वेलिता पाटा आंदु। आने मर्मी पाटा इत्तिटु उंडे सतिकना पाटा वार्तेरु। इद नमन मूंद पाटन के मूंद यंगाता। मूंद पाटन के मूंद यंगाता ते माउर वेडिल बतल कीतेरु, उंडे 700 आकड़ा इर्तेर। इंदके मूंदे आकड़ना मीक मूंदे यंगाता। 700 आकड़ता उंडे बच्चोंदे यंगायना। तके इचोर मावा आधारता गोष्ठी तुन मंता नमोट समदी ताकुसेर मंतट, ते तेन बोरू तैयार कीतोर? इतके पांडी कुपार लिंगाल मावा गोंडी धर्म गुरु आंदुर। ओनकु तोड़ू रायताड़ जंगो आंदु। ओनकु तोड़ू उंडे बार हीरा सुक्का गुरु, ओन संग बिर्दकम गुरु। इंजे ते वीर नालवीरू नालवीर नाडी के मावा उन्दी गणगोतुन तैयार कीतेर। उन्दी गणगोतुन तयार कीतेर इतेके मावा पाड़िंगु 12 कड़ कोया पेनक इंतेरु, 12 सगंग इत्तेरु, अनि उन्दी सगतकु वरोर माइनल, सगतकु उन्दी पिट्टे, सगतकु उन्दी जानवर, सगतकु उन्दी मरा। तेगावु माकु इक नेंडिगे करे मासे मंतंग इत्तेके मावा पाड़ी बचले मंतंग इत्तेके 750। 750, 750 पाड़ी मंता, 750 मरक मंता, 750 पिटे मंता, 750 जनावरक मंतंग। इवु समदो मीरी कीतेके 2250 अंतंग। अवेन सिंगल गा लेक्का कीतेके 9 अंतंग। ते नौखंड तीर्थुम चौखंड दुनिया इनवाल, 16 सतेक 18 कामक इनवाल मावुरु, वेडिल्कनल जदीतनल ताकसेर वातदु। इद गोष्ठीतुन नेंडु मेमेटु पाटा रूपम ने वार्तिटु, अनि महाराजु मावा गोंडी धर्मगुरु मीकु विश्लेषण कीसी वेहतोर। इद बगटला, इद मोदलु मागटले पुड़ता, बारितके ममोटु पाटा वारंतट, रोजी ताकंतट, बती माकु करे माय वकने, ताना वेहपर वकने बनंतट, अदेन साटी सोध कियना इंजरे। महाराज ते बचुरे मंदनीर, गुरुर ते बचुरे मंदनीर, बती जयवंत महाराजुन नना कोरेंजन कीतन की, माक करवर सेर मंता, जाति मारसेर मंता, धर्मतुन नेरुसवल सरदुन पियुसना इंजर इत्तन। तके ओना गोष्ठीतुन पेयतोरो, सिले सोते वोना मंदे वातायो, बहनो बती, पंगड़ी मादोरतल सुरू आता इ चोकोटना गोष्ठी। ते तेन नेरुसवट साटी, तके पारेंडा कड़ा कोया पेनक इतेके बवांदु? पारेंडा कड़ा कोया पेनक इतेके बवांदु? अवेनु करे माता गोष्ठीते 12 ज्योतिर्लिंगाल्क इंतेर। अनि मावा आड़मोट गोष्ठीते इनके मावरु। इजे ना करुम मंतोर जालिम साव राजल। जालिम साव राजनु उंदी लेक्का पियटु। ओना याल बाल इवीरु। वेन मीरी कितेके मुवीर आतेर। ओना अक्को काको सियवीर आतेर, आजी तादो येड़वीर आतेर। इत्तेके जालिम साव राजनगा येड़वीरय कून मंदर। अनि मावा जयवंतराव महाराजनगा येड़वीरय कून मंदर, इके बोरगिर मंदनुर येड़वीरय कून मंदर। ताने सप्त ऋषुल्क इंतेर, ताने येड़वीर इंतेर, ताने येड़ु सगंग इंजेर मावुरु निवड़ी कीतेर। अदि नेंड बतल सप्तरंगी झंडाता रूपमने इवु। इवु येडुनकु मला बतल मीरे माता? येड़विरगा बोम्मी मीरे माता, येर मीरे माता, वड़ी मीरे माता, आकाश मीरे माता, धरत्री मीरे माता। इवु सियुंग, सियुंग अनि येडुं बचले आसेर मंता, बचले आसेर मंता? 12। 12 इत्तेके अवे पारेंडा। उंदी, रेंडु, मूंदु, नालु, सियु, सारु, येडु, आन, पोन, दान, पति, पारेंडा। पारेंडा कड़ा कोया पेनके, नेंडु कोया पेन इत्तेके बदु, इनके वेहतटु मागा मतुरुरु, आजी, तादो, अक्को, काको, नम्मट इनवाल। इत्तेके वेर राजना येडु, अनि रानिना येडु, बचोर आसेर मंता, येडुना येडु 14 दीपकना गोष्ठीये नेंड मागा ताकसेर मंता। इद कोया गण गोतनगा ताकवाल 14 दीपकना गोष्ठी। इतके येडु, येडु, येडुना येडु 14 दीपकना। ते इवेन बगा मुट्ठीतगा दोस्तेर? तके पंचमुट्ठीता दोस्तेर, पंचमुट्ठी। पंचमुट्ठी बदु? उंदी गाव गड़ा, उंदी वरवा गड़ा, उंदी पेन गड़ा, उंदी राज गड़ा। ते इवु नालु, नालुनु उंदीतुन सुट किसी उंदी ताका परो। ते गाव गड़ाता बतल मंता? मोट सभा मंता, गौरदार गोटंता पूजा मंता, मला मारतेके बोम्मिता सोनवाल मंता, इवु मूंद गोष्ठिंग गाव गड़ाता मंता। ते तानगा पंचमुट्ठी, तेक इवु पंचमुट्ठीते वीर सियवीर ते मंदया लागर। तेके इदुंदी इद बदु, इद पेरसा गोष्ठी बतल आंदु, इद मावा धर्म। इते इदु तेनकु डगुर मंता नेंडु। माउर बच्चोर सोबत इर्तिर नेंड। इद इदके इद बतल नेंड डिजिटल युगमनगा इद बोट्टा अदुमतके मावा पैसंग उंडे पैसन, मावा डाटा उंडे पैसन, मावा बतल गिर पैसन, इत्तेके बच्चोर सोबत मावा गोष्ठीतुन नंगा पीतर। ते नंगा महाराज वड़कसेर वड़कसेर बतल इतोरु? सिंधु नागरिकताते, सिंधु नागरिकताते मोहनजोदड़ो हड़प्पाते इतके मावा गोंड राजना आंदु। तेक माक युगालना गोष्ठी अवसरम सिले, अवेकुन आदार सिले। बती नेंडु मोट इगे बगा मंतटु? नेंड पंगड़ी मादुर मंतट। पंगड़ी मादुर बद मंडलता मंता? तिरियानी मंडलता मंता। तिरियानी मंडल बद जिलाता मंता? कुमराम भीमु जिलाता मंता। कुमराम भीमुन जिला बद राष्ट्रमना मंता? तेलंगानाता। तेलंगाना बगा मंता? भारत देशमना। भारत देश बगा मंता? गोंडवानातगा। इतके बोम्मी उत्तर भूभागमना परोल लुरेशिया, अनि दक्षिण भूभागमना परोल गोंडवाना। गोंडवानता मतुरुरे नमोट गोंड आंदट, गोंडवेल्क आंदट। गोंडवानता उन्नोंदी पोरोले कुइवा दीप। कुयवा दीपना मतुरुले कोइतुर आंदट। कोया कोइतुर गोंड इनवाले नेंड तेनकु मावांगु पुस्तकाल येतनेन पुटों। मावा पुस्तकाल बगन येतनेन पुटों। अव बव आंदुं मावांग इंजकुन इतेके कर्णा मरना कथा, कर्णा मरना कथा तगा बतल मंता। इगे सात पजवार अंता। कर्क पीते बतल अंता सिम्मन सीकटी। कर्क पीत पजा बतल अंता सिम्मन सीकटी। तान बतल इंतेर सुनदीप। हाँ? सीकटी तल बतल वाता, जल वाता, जल तल बतल वाता, जपी वाता, जपी तल बतल वाता, पौन पति वाता, पौन पति तल बतल वाता, नालुं काया साता, नालुं काया ना, कायतक नालुं हरा, हरतक नालवीर गुरुर, ते नालुं नाला 16 इतेके 16, 16 सतीक इनवाल नेंड आदर, नेंड मावोर जयवंत महाराजु, ओरु 16 गुरुरा सरदु नेंड माक तोस्तेर मंतोर। 16 सतीक इनवाली की बव आंदुं किनवाली नेंड 16 सतीक इगे आंदु। 18 कमक इनवाली बदल आंदु नेंड मा शरीर तगा, शरीर तगा इगेटल कालकनाल पीसी ते इव 18 कावा मंता। अवे 18 कावाना पोरोल तेने नेंडु मा गाव गड़ा तगा सिवर बोवर पेनकना पोरोडे पूजा तुंगसे मंतट। नेन नंगा गाबुराक इतिटु, अवल पेन इतिटु। नंगा इनके बाईक वार्ता, सेलड येडुंग अवलिकना पाटा, सेलड येडुंग मसेमलिकना पाटा, सेलड येडुंग लक्ष्मीना पाटा। अदेनके येडुंग अवलिकुनके सोंग वातेके मसेमल आता, खुशी वातेके लक्ष्मी आता। इनु 21 तत्वन रोपो वाता देनु नंगा बतल इतो निराकार इनवाल मंता, निरहंकार इनवाल मंता। तके इततुन सर्दुन सोकट सत्य सर्दुन तरवट साटी नेंडु माकु धर्म गुरुरु कंपलसरी पाजले। इद बिंदलो आयो मावांदो ते इतल सोबता गोष्ठीतुन नेरुसन साटी तत्तेट नेंडु इदु साना पाटा तगिते कर्णा मरना कथा वारना अटे गिनेदरीत रोपो, गिनेदरीत रोपो वेलीता पाटा ता अगा तुंगतों। बारी इंजिकते मावा धर्मा, मनन चुडूर मानेकर कोया धर्मा डगुर मतरा मावा बुद्धिते बूड़े मातटरा, मावा बुद्धिते चुडुक आतटरा इंजेरे डगु डगु करे मातुर पाटा वारसेर मन्नेके। इचूसा आखिरी कोसोर नाक सूरोजी महाराजनाल केंजतान, केंजतान बती ताकवडगा नन्ना पज्जा मंतन। इंते मीगे मी समदिरने मेटु, मी मुन्ने नन्ना वड़कपरोनु, बारी वड़कपरोनु इत्तेके, मिमेटु उन्दी चोकोटु, चोकोट तयार आतुरु आंदिट निमेट। उन्दी चोकोटु सतमार्गम ना मनते। बारी तेके तोड़ी तले बुड्डी तयार आसेर मंदर। बती बुड्डीतुन वस्त पजा मला तोड़ीता मेरे मायो। तान बतल इंतट राजा वस्त पजा पिड़का इंतट। बतल इंतट पिड़का इंतट। इत्तेके तानु दिवसी दिवसी तान बतलो कीसिकुनु चोकोड़ कीतेक उंदी बुड्डी तयार आता। आतल निमेट इनके मीकु जयवंत महाराज मीकुन उंदी 10 सालकनालो, 15 सालकनालो, ऊटी कीसी, ऊटी कीसी एंडोसेर मंतोर, जरा जरा एंडसेर मंतिट, बती उंडे खूब साल इकु वेले नेंगसेर मंता। नाकुन केइनेन वातेर आत्रम जंगु अदे। वासी नना इगा बता वेहकैतन, वेहतेंजे मेट नाकुन मैच वेटू पास कंतिट ते, बत्ती बत्ती मत्ती वरैते। तेके नावा काम बतल आंदु। तेके नेंडु सारे भारतनगा तिरिसे मंतोम। तेके आदिवासुलक इंतेरु, मूलवासुलक इंतेर, मोदोल इंतेर नमट राजलिर इंतट, मावा बुमित मालकलिर इंतट, बुमित मालकलिर इंतट, तानक आधारम बतल इनवडो नमट पीतेके नगा, वेहतेर वेहतेर बतल इतोरु, सिंधु नागरिकता तगा, तेके पांडी कुपाल लिंगानगा अदु मावा कोया लिपि ते वेर पांडी कुपाल लिंगाल आंदूर इंजेर बसके मोमट वड़कतोम असके डगु डगुकना तोड़ी बंद आता। बति तान आधारम बतल इंजिकुन इतेके नेंडु पाकिस्तान सोनवल अवसरम सिले महाराजु, गुजरात सोतेक आसो, मध्य प्रदेश सोतेक आसो, भीमबेटका तगानी, गुजरातनगा सोतेके मावा इदु समदो सिंधु नागरिकता मंता तानगा पुटुसना। आत पजा इनके साना पाटा तगा जल आता, जल तल जपी आता, नपी आता, बतल आता इंजेर वेहंतेर। अदु बेगे लक सिले, अमरकंटक। मावाई समदो जाति, समदो जीवम बूड़े मात पजा, अमरकंटक तगा मावा जीवा पिस्ता, सुकुम पोरी पेरिया रावन इनवालु, अगा पिड़तोर, नेड अगटा मावा चरित्र मंता। इनके दनेगावता पाटा वार्ता, दनेगावता पाटा वार्ता के दनेगावा बगा, इगेन मंता, कचारगढ़, गोंदिया जिला तगा मंता। दौरगिरी पर्वत इंजे वार्ता, बगटा दिनके मावा हिमालय पर्वत मंता, भद्राद्रि तगा। अगा अदु नैतमुरा पेरसा पेन अदु। तगी समदो मावा मंता, मावा मंता बगा मावा सोडिता। इनके वार्ता सेलड़ येडुकना, अवलिकना पाटा वार्ता। इव मावंग आंदो, मावंग आंदो अंत मोमोट नेरुसना बोर, मोमोट नेरुसलाकर। अदेन साटी मावा धर्मतुनु ताकसेर मंता टिके इनके मादोरा त्रोपो कोइतुर गोंड मंतेर इंजरे, नमोट इंतट। बती सरकारता लेक्कतगा सिल्ले, सरकारता लेक्कतगा कोइतुर गोंड सिल्लुर इंजेर मंता। अद बोर लीकियना, ओर लीकियोर, बोर लीकियना, नमोट लीकियना। महाराज ने लीकियो स्वडा सरी पीतोर। बारी इंजेकुन इत्तेके माक मर्दुम सुमारीतगा, सेन्ससनगा लीकी इत्तेके, मावा कोया धर्म, कोया पुन्नेम इंजे लीकियना। नमोट बतल इंजे लीकीसे मंतटु, हिंदू धर्म इंजे लीकिंतट, क्राइस्तव धर्म इंजे लीकिंतट, मुस्लिम धर्म इंजे लीकिंतट, बौद्ध धर्म इंजे लीकिंतट। नमोट बौद्धुलक आयवटु, क्राइस्तवुल आयवटु, मुस्लिम्स आयवटु, हिंदुलक आयवटु। नमोट बोर आंदटु, गोंडियन आंदट, नमोट मालकलिर आंदट। वीर समदिर मागटल पिस्तेर। सरे, नाक टावयो, नाक मंतयो सिल्लेयो, बती बोरे मावर तिन्नेन सिलवे सर तेर, बती तलकोड़ा दांतोर बतल, दांतेर, दांतेर, सोनूर, बारिते पौरसम न जाति आंद मावा। अदेन साटी नमोटु माक इर्ता सर्दु, इदु सरी वेल्ले चाहकना सरी आंद। बारी इंजेकुन इत्तेके, नन वेरियंतन बोनकु, इद आध्यात्मक सरीदत्ता वेरियंतन, महाराजकुनके वेरियंतन। उंडे दुसरो नागा वेरिवल नागा सिल्ले। बारी सिल्ले इंजेकुन इत्तेके, नन मालकन आंदन। बोन आंदना, मालकन आंदन। इत्तेके नन वरुन निजे, बचुर मंतट नमोट गोंडो, बचुर मंतट नमोट कोइतुरो, मोट बतल आंदटु, मालकलिर आंदट। मोट बुइतलिर आयवट, राप्तलिर आयवट। ते इद नेरुसवल काम बोनगा मंता? इद नेरुसवल काम बोनगा मंता इंजेकुन इत्तेके, इनकांक बतल इंतेर इदिनके, कालन बाज इंतेर की तेलगड बाज? इनकांक बतल इंतेर, तेलगड बाज? हाँ, ते कालन बाज। ते इनके तेलगड अनि कालन। ते इव रेंड कांकनगा इनके कालन बाजनुर्के मंता की मा धर्मतुन नेरुसवल, तिलते तेलगड बाजनुर्के मंता की, बेन वेहट जरसा। बेद कांग मंता? समदिर्क सिल्ले। समदिर्क सिल्ले। इत्तेके कालन बाज मंता। कालन बाज मंता बतल इत्ते मावा स्त्री संप्रदाय, पुरुष संप्रदाय आयो। बतल, स्त्री संप्रदाय। बदे बदनके नावर पेडल खराब आयना इनवल बदे अवन मंता बतल? नावर पेडल गरीब आयना इंजेर बदे अवन मंता बतल? इत्तेके इतन स्त्री संप्रदाय मावा। मर्मिंग आयना इत्तेके बतल किंतेर, पैसा लेक्सी मर्मिंग आंतेर की बतल महगा आंतेर? बतातुन सोडांतेर महाराज, बतातुन सोडांतेर? पाल, पाल, पैसा आयो। हाँ, ते पैसा आयो, पाल। तेके स्त्री संप्रदाय मावा। अदेन साटी हर नाटे, कोया नाटे बतल मंता, अवल पेनदा पूजा। अवल पेनदा दांतर बावल पेन बगा गाबुर हाकिंतर। ते जंगो अनि लिंगो। अवल खराब आतोइनो। नेंडु उंदी अवलु चोकोट मत्तु इत्तेके माक डॉक्टर लागोर, माक बैंक लागो, माक उंडे दुसरो बतई लागो। बारी इत्तेके अदु तानकु नगा वार्ता, तान बच्चोरो शक्ति मंता, बच्चोरो माया मंता इत्ता। कैसर पीतेके उंदी तीर आंता, कोटेला पीतेके उंदी तीर आंता, सेटेड पीतेके उंदी तार आंता। इत्तेके अव अवेकना रूपम बतल आंता इत्तेके, अव मत्तादेन नेंडु मावा जातिता रीति नेंड अंटितलते नेंड येवनल ताकसेर मंता। नेंडु पांडिकुपल लिंगना मावरु ई बूड़े मातेके दांडे इंजरे मावरु बंडना लीकितेर। बंडना लीकितेके इनके अक्षर लो दिनवल मंता, कम्ममना सोंजे निमे चपेट पातेके मोत्तम अक्षर पेसंता। आने बिंबटका सोत्तेके चपेट पाते पेसंता। ते अद नमना मावा चरित्रतो नेरुसिरतेर। बती इनके बतल आसे मंता इकेते, बोरे इनके मागा बोरे ते बोमड़ल वायुर इन्ना इंतन नना। इद ग्रूपनगा इनके मागा बोरे बोमड़ल वायुर। पोरोल दोसवड़ गुंडे मा बाईके दोसंता। रोन्ने वड़े गुंडे, पोरली दोहंतट। उंडे साते कुंडे पंचे वोंतट। बती आतुरुन वायस इवकने, ते निंदके बाने तेके, नंगन अन्न सोरा गुरुरा सरदुन नेरुसवल नेंडु, मावरु महाराज ना चोकोटना सरी मंता। मंते, ईतुरु, तेन नमोट पीसीकुन ताकसन साटी, इद नेंडु मावा इतल सोबता सरदुन उंडे वेहना इत्तेके, बचोरो मंता बारी तेके, 700 आकड़ा इंजेर इत्ते, 900 बेतल इत्तेर, नौ बेतलकु बव आंदु इत्तेके, इव बतल आंदे इंदके 18 कामकिन वल्ले इंदके मीवा सिवार, बोर पेनक रगा इव, शास्त्रीयंग नमोट कीतम। इत्तेके सारे भारत ना नमोट गोंड मंतम। इत्तेके नेंडु नालवीरा वतुन बदु, सीवीरा वतुन बदु, सारवीरा वतुन बदु, एड़वीरा वतुन बदु इंजेर इंते। इत्तेके नालवीरा वतुन बेरे बगा महाराष्ट्र मंता, इत्ते अगटूर कोयतूर मावूर इत्तेके आयर, आयो। सारवीरा वतुन बेरे छत्तीसगढ़ मंता, अगटूर कोयतूर मावूर आयुर इत्तेके आयर। अनि एड़वीरा वतुन बेरे इगे मंता मा तेलंगाना ता, वीर आयुर इत्तेके आयर। उंडे सीवीरा वतुन बेरे बिहार मंता, ऊरुन आयुर इत्तेके आये। अदेन साटी पंचखंड धरतीतोर राजाल श्री शंभु महादेवाल वोना मावा सरदुन ताकुसवल साटी नेंड इद ममोट वड़कवाल गोष्टी। ओना डमरुतल पेसिता नेंड डोल चड़ी कीनेके चड़ंग चड़ंग इन वड़गा मावा 12 सुरुंग पैसंता। अद आतल सोबतातुन नेरुसु साटी नेंड यांत्रिकंग तयार कियन साटी नेंड इतोर इंदके महाराजुन दातनोर मेदावुलकु वेल्ले जरूरत मंता। आतोर महाराजकुन दातोर वेलेटी तयार आयल मंता। अदेन साटी कुपसली नेंगतंग अवेन पूड़ना, कुपसली बगा नेंगता। गावगड़ातोर नार पालरगा कुपसली नेंगता। बोक्सरगा कुपसली नेंगता। वरवगड़ा तगा कटोड़रगा पटड़ुरगा कुपसली नेंगता। राजगड़ा ता राजारा मोक्सरा नेंगता। अव कुपसलीकुन पूड़ना अनि चोकोटना सरदा वातेके आसके नमोट मोटु पोरांतट भूमित मालकाली रांतट। माकु नेंडु केड़ता बद मरा मंता माक टावा मंता। पिट्टेनगा बद पिट्टेता गुन बतल मंता माक टावा मंता। बद जनवरता बतल मंता माक टावा मंता। भूमितुन बहन पंडुसना एनोल माक टावा मंता। अदेन साटी इव समदी ऊर पिसनेन वातुर ऊरु, सिल्वे सोत्ते माकुन बुड़ी कीनेन वातुर ऊरु। माकुनु वेल्ले बुड़ी कींतेर, अदेन साटी महाराजुन कोरेंजन कीसी नेंडु मोटी दु सरदुन निमे एंडुसा इंजकुने ते नेंडु उंदी चोकोटना सरदगा पीतो। तेनगा गिर बतल इत्ते, ओना पक्कत कल्लीर नेंगसेर मंतेर। ओना पक्कतकु कल्लीर नेंगसेर मंते, बुइतली नेंगसेर मंते, निमेट गावगड़तोर नाटनूर, नेंड इचोर सोबता, इचोर सोबता निमेट कीते, अटुम, कुटुम, सेड़, सगा, सोरियाल, धारियाल इंदिर ते, अटुम इत्ते बतल, कुटुम इत्ते बतल, सोरियाल इत्ते बतल, धारियाल इत्ते बतल, इनवाली गोष्टी नमोट करी कियना, करी कीवे सोत्तेके आयो। इंके सुड़ा, नना इंदके नालवेन सगतोन आंदन ते, नना कुटुम, नावोर सड़े आंदुर, नालवीरोर सड़े आंदुर वेर अटुम। अनि नावोर सड़े आयोर वोर सोरियाल। नावोर सड़े आयोर वोर सोरियाल। कुटुम, अटुम, सोरियाल। इंगे धारियाल बोरु? मावा पाटा वेसुड़ी वेहवाल। हाँ? बोरु, बिर्द पंक गुरु इंटो इत्ते बिर्द गोंडु। सिल्वे सोत्ते बिड़वार गोंड इत्ते परधान। ऊर मावा वेसुड़ तानगा पेनगड़ा तगा वरवगड़ा पेनगड़ा इंजेर इत्तेर। ते अगा बतंग नेंगतंग, कुपसली नेंगतंग। कुपसलीकुन जरा पूड़सीकुन मावा बतल आंद इनवडुन नमोट करी कियन साटी नमोट इंदि बतल इत्तो मंदी। बगगी सोत्तेके वेर गोंड इंजे करे मायना इत्तेके उंदी ये मंत्रम करुस्तोन समदिर जय सेवा इंतेर। जय सेवा इत्ते रे, हमारा गोंड है इंता, वेर मावोर कोयतोर आंदु, वेर मावोर गोंड इंतेर। अदेन साटी कोन्नी विषयाल ना नमोट ताकुसा दांजेरे चोकोट कीसेर इतल सोबता इत्तेके उंदी मूंद पाटन के मूंद दियांग आता। इत्तेके 700 आकड़ा तगा इंदके मूंद आकड़ा पंगड़ी मादरता आतांगो। उंडे 700 आकड़ानुन महाराज मेकुनु करुसिकुनु मुन्ने ओनुरु बारिंजिकुनु इत्तेके 12 सगा बहन मंतंगो अहन, 12 सगा बहन मंतंगो अहन मल्ला पानी के बतल काली कंकल ना बतले 33 कोटी पेनक इत्तट। 33 कोटी पेनक इंजेतेके ओकटि इतल एडु यवनलु, ओकटि, रेंडु, मूडु, मूडु नालुगु, एडु, एडु नालु इत्तगिके 28 यवनलु, एडु सगम यवनलु 28 आंता। तरवात भूमि उंदी, आकास उंदी, वायु, धर्त्री, जल इत्तके सियुंग अंता। अवि 28 अनि सियु मीरे मातके 33। अते अवु काली कंकलिना 33 कोटी पेन किनवलिके काली कंकलिना माकिके चांदा तगन करुवी मंता। अदिके अवलिकिना पाटात रोपो वारता, कोतमना पाटा वारता, गांधरनी वारता, काली कंकलनी वारता उंडे सारसलवन वारनो सिलवे सोत्तेकुंडे बगटा इदु एनु मावा संदतुनु ईतल नेनु चोकोट मूंद पाटन रोपो उंदी पुट्टिनेकी वारतेट। उंदी पेरे कुसिगा मतना गुम्मेलता कुसिगा मत्ता आत्मा एत्मा परमात्मा इनवडा वारतेट। इदु ईतल सोबता नेनु बारिंजिते इदुंदी मावा एत्मासूर पेंदलु मावोर कनकराजु पद्मश्री अवार्ड पोंदतोर। इतके इद मावतुन नेन वेहवली पुड़तर इंदके इके महाराज आई नमोट आई इके मत्तुर ऊर नमोट इंदके मोट बोने बती इसिलट नमोट चोकोट मंतट इंतर, बती नमोट समदिरक दुश्मन, मोट समदिरक दुश्मन, बारिंजेकुन इतेके मीके बोटा सूडसेर मंता उंदी मंता नहके मूंद मंता। मूंद मंतांग इते त्रिशूल धर्म, त्रिशूल धर्म इतके मंदे वायना, मेदुरते वायना, शरीरते ताकना। अदे त्रिशूल धर्मतुन नेंड पीतेर, अदु तिना कयदे पीतोर इंजि नागा महाराज वेहतोर। तेन मोट कयदे पीसी ताकलागर। नाकुन मेचनी रीतेके बोरे मेचवलिर सिलुर। तुमसेर सोंदना पेरसा काम तुंगवाड़ साटी पट्टुदला पाहिजे, पट्टुदला सिलवे सोत्तेक आयो, पट्टुदला सिलवे सोत्तेक आयो, अदेन साटी आतल सोबता गोष्टी नेंड पंगड़ी मादरत रोपो तयार कीतिट, निमेट इगे हीरा मोतिन दात समदिर तयार आतिट इगे मत्तुर ऊर नेंड समदिर तयार आतिट बती मीवा पक्कते कल्लिरुन नेंगा सीमट इंजेरे नन मीकुन कोरसेरे नाकनगा एंदुसवाड़ साटी जरसा बारितेके कंदिकपाई पुल मेजवन, कंदिकपाई पुल मेजवन उट्टा मावांग पेनकु यादी तगरता, यादी तगरता पेनकुन मला पांडी कुपार लिंगल तेंडतोर। अनि नेंड इगे नेलेंज पोर्द मत्ता जदोम सत्य धर्मते ताकुसकोम इंजेरे। बहे बाका सीसिकुन, सही सीसिकुन नेंड मा मदर जंडा ताकुस्तेर बती वचनतुन डूबे मासिकुन बूडे मासेर मंतेर, अदेन साटी नमोट ताकुसना, ताकुसना। इते परिशुभ्रंग इर्तेके माक डॉक्टर अवसरम सिले। अनि पनुस्ता दींतावलतुन डुलेता नेहचिकुन बोनके होमवर्क नेरुस्तेके मम्मट गरीब आयवट। अनि ओन माड़सुन आई, कामुन आई, चोकोट आई, ओन नरमासी वसना ताकुसन साटी, इव मूंद बाध्यता मा बाईकना मंता। बाई बद बाई चोकोट मंतायो, बद बाईना नियत चोकोट मंतायो, बद बाई मुन्ने माकुन ताकुसंतायो, अद रोन चोकोट मंता, अद गावगाड़ा चोकोट मंता, ईतल सोबता सर्दुन ताकुस्तेरे मंतिट अदेन साटी मोटु इदेतुन अंता मावा रूट दुसरो, मावा रूट दुसरो। बारिते नना इद सर्दगा नन पेला तन बंटी नरुम सिन तेदोन। नरुम सिन तेदो सत्ते नावा संजय पूजा पकायर। आयो। बती इद काम ताकुसवा साटी मावा गावगड़ा, वरवागड़ा, पेनगड़ा, राजगड़ा। इव नालुन नेकुसवा साटी मोट तयार कीतोम। एड चिचाल बोट्टतले मावा समदो सुरु अंता। अनि नमोट बेंदल तिरिवाल बेंदकु इंदल तिरियना, इंदल आयो। हिंदल तिरिया इन माहके वायना, अदेन साटी बोनके चाहा सीकट, बतल की करतेरे, हिंदल हीके सिया। हिंदल हीके आया। इद बसके मोट मार्त पजा। इद मार्त पजा हीन उल्टा तिरिवाल मंता। अदेन साटी मावा इदु, ईतल सोबतातुन सर्दुन मावा तयार कीतेर उर वेडिलकनातुन, मावा धर्मतुन नेरुसेरे, नेरुसवाल सर्दुन नेन पंगड़ी मादरतल मा जयवंत महाराजल निगेटु राजली। उंडे बगय जागा सोंदना बती मी पक्कतके क्रैस्तवुलकुन वाया सीमट, हिंदुलकुन वाया सीमट, मुस्लिमकुन वाया सीमट, मर्दुम शुमारीता लीकिनेके कोया धर्म, कोया पुनेम, गोंडी धर्म इंजे लीकिमटु, अनि मुने कीमटु बारी इंजेकुन इतेके रेंड राष्ट्रलना नमोट 93 मंदी लीकिसी मंतट। 93 इंजेकुन इतेके रेंड राष्ट्रल तेलंगाना, आंध्र प्रदेश नगा 93 मंतट। इंदके वायवली सेंससनगा मोट लीकिसिकुन इद मा धर्मतुन नेरुस्कट इंजेरे, मीकुन कोरसेरे, नावा रेंड सबूत मातर मंतन, जय सेवा। मावो,